Hello, ami laga naam Chingkai ase. Ami Jisu Krista naam de apni khan ke salam janai di ase. Aji ami khan laga situation aro ami khan ki laga time de go through kuri ase, etu laga opor de ami, etu khan major de ami khan Jisu Krista ke aro Ishwar opor de kineka biswas kuri kena thakibo, ami etu laga scripture pra, Bible pra olop Ishwar laga word tu ani ase yate. Ami khan ke Hebrews 13 verse 5 te enika koi kena ase, "For he himself has said, I will never leave you nor forsake you." Ishwar pra, tai nijor pra koise, "Ami apni khan ke ketia bi na chhari jabo," koise. Chhari kena ketia bi na jabo. Aji ami khan jiban laga andhera, ekta dark phase na, jiban laga andhera time te jai thakile bi, ami khan laga mon te etu hodai yaad rakhibo lage, Ishwar tu ami khan ke ketia bi chhari na jabo koise. Hoi, etu pandemic tu hosa ase, ami khan dikhibo pari ase dunia te ki hoi ase, aro bishi manu tu hope na rakhia hoise. Etu karne ami khan tu moribole he ase enika bishi manu bhabna kuri jaise. Kali karne plan banabo na pare, ahibole la din ki hobole ase na jane. Ami khan pura fear te dhali kena ase. Hoile bi ami kobo mon ja tu, "Bhoi na kuribi, do not fear, Ishwar tu ami khan logot te ase." Etu Ishwar pra koi ase ami khan ke, "Apni khan ke ketia bi chhari na jabo," koise. Ami khan laga time nishina he, ami khan Bible te sai ja time te Exodus 14 purile, Israelites khan bi tai khan ekta jaga te punjise ki age te sabole rasta na dekhe. Tai khan Red Sea kinar te punja time te, tai khan jabole rasta nai, piche te ghurabo gole bi tai khan la dushman khan ase. Etu time te tai khan kandise, "Ishwar, Egypt te jaga thaka nai neki ami khan moribole? Etu jaga te he apni pra morabole anise neki?" koina tai khan kandise. Hoile bi Ishwar tu ki kurise? Manu pra jaga nai koa jaga te rasta banai dise. Hallelujah. Etu same Ishwar pra koi ase, "Ami apni khan ke ketia bi chhari kena na jabo. Ami apni khan ke promise kura jaga te loi jabo." Etu Ishwar pra koi ase ami khan ke. Aji etu same Ishwar ke moikhan serve kuri ase de. Rasta na thakia jaga te rasta banai dia Ishwar, same Ishwar ke ami khan seva kuri ase de aji. Aro Bible te koise Hebrews 13 verse 8 te, "Jesus Christ is the same yesterday, today and forever," koise. Jisu Krista to joa kali bi, aji bi, aro hodai karne hosa ase. Eki ase koise. Tai to hosa Ishwar ase, tai to aro eki ase. Etu Bible la kotha to hosa hi ase. Ami khan opor te etu Bible pra misa koa nohoi. Tai to eki ase koise. Tai pra ki kam kurise, tai 3 years laga ministry te, aji bi ami khan major te kuribole tayar ase. Ekta time thakise, tai laga disciples khan nodi major te hawa pani aha time te, storm aha time te, aji ami khan kanda nishina he tai khan bi kandise, "Ishwar, ami khan moribole ase. Aji ami khan moribole ase," hoise. Enika kanda time te Jisu Krista to tate gumai thakise storm laga major te. Aro disciples khan ketia, "Ishwar, ami khan ke bajabi," koi kena koa time te uthi kena ekta word pra, tai laga ekta voice pra etu hawa pani, etu storm to thanda kuri dise. Etu same Jisu Krista to aji bi ase koi ase de, aji bi eki ase koi ase. Ami khan logot te ase tai. Ami khan pra he matise koile, ami khan pra he tai ke, ami khan na pare hoise, "O Ishwar, ahibi," koina matise koile, tai ahi ase, tai madat kuribole ase, ami khan ke bajabole ase. Etu pra ami khan bhoi no kuribo, tai ke biswas kuri kena thakibo. Etu COVID-19, etu pandemic laga storm to Jisu Krista pra he rokhabole ase. Etu Jisu Krista pra he rokhabole ase. Etu pra aji ami khan mon dangor hoi kena kobo, "Ishwar ami ke madat kura manu ase, Ishwar ami ke madat kura Ishwar ase, ketia bi bhoi no kuribo ami. Ishwar ami ke changai dia Ishwar ase, tai pra he bajai dibole ase, etu karne ami moria ke bhoi no kuribo." Enika la time pra Ishwar pra he olai dibole ase, andhera jaga pra Ishwar pra olai dibole ase, etu karne ami etu andhera laga time bi par hoi kena jabo na ami khan biswas kuribo. Ami etu encourage kuribo mon jai. Family te, aro apni laga life opor te, Jisu Krista laga blood to plead kuri thakibi, tai laga word pra ekjon ekjon ke encourage kuri thakibi. Aro nijor life tu carefully moikhan thakibo koina biswas kuri ase aro encourage kuri ase. Aro etu jani thakibi, Ishwar tu paria Ishwar ase, aro Ishwar ami khan logor te ase. Tai naparia eku nai. Bhoi nokuribi, bhoi kuri na enemy te chance nidibi ami khan laga life opor te. Aro ami khan sob Ishwar te he trust kuri kena, ami khan ki jani ase, ami khan la matha para ki jani ase, etu nohoi kena, Ishwar he dangor ase sob logor te. Ishwar pra he paribo koina ami khan biswas kuri kena thakibo koina etu janai di ase. Jisu Krista apni logor te ase. Amen. God bless you.